He totouaga he Tohi Tapu, ko e tohi fifili ma e aho nei, to moua mai ia he Maveheaga Foou. Evagelia Mataio, veveheaga 5, kamata mai he faahi kupu 1, ke fakaoti mai he faahi kupu 16. Fakafofoga hifo ke he totouaga mai he finagalo tapu he Atua. Kua kitekite atu a ia ke he lanu tagata, ti haele a ia ke he mouga. Kua nofo ai ki lalo, ati o mai ai haana tau tutaki ki a ia. Kua vagahau atu a ia, mo e fakaako ki a lautolu, kua pehē age: Uhoaki a lautolu ne loto holo i lalo, ha ko e mena eke ma lautolu e kautū he lagi. Uhoaki a lautolu ne fakatutuku, ha ko e mena ke mafanatia a lautolu. Uhoaki a lautolu ne mahani molū, ha ko e mena to eke ma lautolu e motu. Uhoaki a lautolu ne fia kai mo e fia inu ke he mahani tututonu, ha ko e mena to makona a lautolu. Uhoaki a lautolu ne fakaalofa atu, ha ko e mena ofania mai a lautolu. Uhoaki a lautolu ne loto meā, ha ko e mena kitia atu e lautolu e Atua. Uhoaki a lautolu ke fakatupu e fakafeilo, ha ko e mena talahaua a lautolu ko e fānau he Atua. Uhoaki a lautolu ne eke fakakelea ha ko e mahani tututonu ha lautolu, ha ko e mena eke ma lautolu e kautū he lagi. Uhoaki a mutolu ka fai kupu kelea a lautolu, mo e favale ki a mutolu, mo e tukumale pikopiko a lautolu ki a mutolu ke he tau mena kelea oti ha ko au. Kia kolikoli a mutolu mo e fiafia ni, ha ko e ha ha he lagi ha mutolu a palepale kua lahi. Ha ko e mena favale pihia a lautolu ke he tau perofeta ne mumua ia mutolu. Ko mutolu, ko e masima he lalolagi a mutolu. Ka eke ke galo e masima, po ke heigoa e taha mena ke fakakona aki? Nākai fai mena ke aoga ki ai, ka e tolo ni ki fafo, mo e taholi ai he tau tagata. Ko mutolu, ko e maama he lalolagi a mutolu. Nākai maeke ke galo e maaga kua fakatū i luga he mouga. Nākai tugi foki e lautolu e lamepa, ti toka i lalo he kumete, ka e toka ki luga he tokaaga lamepa, ke kikila atu ai ki a lautolu oti ha ha he fale. Kia kikila atu pihia ha mutolu a maama ki mua he tau tagata, ke kitia ai e lautolu ha mutolu a mahani mitaki, ati fakaheke atu ai a lautolu ke he Matua ha mutolu ha ha he lagi. Fakamonuina mai e totouaga he Tohi Tapu. Tumau ki a ia e fakahekeaga tukulagi. Amene. Kitekite hifo ke he tohi Maveheaga Tuai, perofeta ko Isaia, 65 veveheaga, faahi kupu 17 ke he 25. Ne pehē mai e kupu nei: Ha ko e mena kitiala, kua eke e au e lagi foou mo e lalolagi foou. Nākai tuai manatu ke he tau mena fakamua, ti nākai hake ai ke he loto e tau mena ia. Ka e olioli a mutolu, mo e fiafia tukulagi a mutolu ke he mena kua eke e au. Ha kua eke e au a Ierusalema mo mena ke fiafia ai. Ti eke e au haana tau tagata mo mena ke olioli ai. To fiafia foki au ki a Ierusalema, mo e olioli au ke he haaku a motu. To nākai tuai logona foki ia koe e leo he tagi, mo e leo he fakatutuku. To nākai tuai ha i ai ke he mena ia e tama mukemuke, po ke tagata motua kua nākai katoatoa ai haana tau aho. Ha ko e mena to mate e fuata kua 100 haana tau tau. Ka ko e tagata hala kua 100 haana tau tau to malaia a ia. To tā fale a lautolu, mo e nonofo ai a lautolu. To tō e lautolu e tau ulu vine, mo e kai ai e lautolu ha lautolu a tau fua. Nākai tā fale e lautolu ke nonofo ai e falu, ti nākai tō ulu vine e lautolu ke kai ai e falu. Ha kua tuga ne tau aho he akau e tau aho he haaku a motu. To oti ai ki a lautolu ne fifili e au e tau mena ne eke ai ke he tau lima ha lautolu. Nākai gahua teao a lautolu. To fanau e lautolu, ka nākai tupu e fakatukehe. Ha ko e fānau kua fakamonuina e Iehova a lautolu, katoa mo lautolu ke tutupu mai ia lautolu. Ka kua nākai taui e lautolu, to tali atu ai e au, ka kua vagahau mai a lautolu, to fanogonogo atu au. To kai poa lataha e luko mo e punua mamoe. To kai he leona e tau kakau saito tuga ne povi. Ka ko e gata, to eke ai e efuefu mo mena kai haana. To nākai eke e lautolu e tau mena kelea, ti nākai moumou mena a lautolu ke he haaku a mouga tapu oti ni, kua pihia mai a Iehova. Kia fakamonuina mai he Atua e tau kupu ne totou mo e fanogonogo atu ki ai. Amen. Monuina e aho maama ha tautolu he tau nei.